Haegar comment-anr aerkhof-awr nae ghaq bifnaeq ma arlawq. Aqyawf lafeu sanqbof nae boftaq nga. Aqjeq aer nga laer nar-aq, aqyawf-euq nymrshawr jir-euq garkawv, pyeuf-eu gardzaq garkawv khoer aer nga arlawq. Aqyawf dzer, aqyawf aqma aqda, aqyawf haqjir aqteu ghaq-anr maqbi danqdzaq-ir ni kar-eu law mae dzer. Aerkhawf ni maqnarhaq-aer aqyawfnyaf yur-awr danqdzaq-awr yaq jir ni jawrle-euq ma. Aerkhawf nymrshawr jir-euq lafkhoer aq, maqshir maqdaef-aer tav-ir tanrpen laer aer nga. Deq, teulof-aer shaqlof-awr teulof-aer pyeufluf-eu garkawv teu-anr aqma aqda aerdawq maqnarhaq-aer danqdzaq-ir-euq baqdanae aqma aqda dzawrpaw khawf maqaer naeq peuq nya laer aer nga. Aqyawf-euq nuima lafkhoer hawnar-aq, shaqzanq zanr maqaer naf nga arlawq. Ghawqpaq maqsiq, byaerpaq maqsiq, aqyawf-euq nuima lafkhoer dzawr-euq khawf shir-eu maqngeur nar maqdzer, parle tawf ghae-euq khawf yawr saq nya laer heugar naq-awr nae canma laer noeq ngae, aqyawf-euq nuima heu aq, maqdeuv caev coer-eu nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yaq khawf dzawr-eu mirnae arlawq. Teumirnae aqyawf-euq nymrshawr jir lafkhoer heulof-aer miqdzaq lanr-eu lof-aer heulof-aer pyeuf nga arlawq. Jawr ngae maqsar, khawf ngae uirdawr ngae maqtmq-eu arlawq, nuima nuisar maqof-eu nymrshawr jir pyeuf nga arlawq. Aqma aqda kar mir maqnarhaq-aer danqdzaq-ir-euq mirnae, heu garkawv heu-anr aqbur deuq teu smrmir ir-awr nae garpaer garlav-anr garkawv heu yamawr-euq nar, ghawqshaq zanr maqaer gaqnya de. Aqjeq mirnae aernar, maqkhov maqtsaev-aer ghae ghae-aer nuima maqnoeq caev coer ni shaq-eu arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ghawqma laer noeq ngae yaq dzawrle-euq mirnae lawr. Yawqha nyiq ghaq taef-aer lawnmr deuvtsaev nar jir ngaq lawr la. Tiq ghaq tiqpaw tiqpyawr can nar, aerkhawf ni aqduimaf aqbur deuq-awr nae aqli miqyaq haqjir teu yawkaq ghawqlar-eu laer ghawqlar nar, ghawqmya dzerdzaq-anr yashar noeq mirnae, yaq dzawrle nar, yaq toeqle nar, aqdui ha nyiq ghaq, tsawrmawf nyiq ghaq gaq ngae-aq, dama kar-eu gar maqnarhaq-eu arlawq. Tsawrma nyiq ghaq mawf ngae, maqshir tsawrdaef duq gar maqguv laer, uirma tser lawr kaq-awr mirma tser ganq kaq mir maqguv laer arlawq. Aqma aqda arnavni kar khawf, zaqmiq maqghoe laer daeq khawf, zaqmiq maqghoe smq nan smq mir taef mae laer arlawq. Heulof-aer aqma aqda kar ngae, ngar smrnoeq noeq ngae noeqdanr doe-awr, smrdur dur ngae dur zaf luf-eu ma. Ngaq nae mawf-awr, ngaq nae za-euq ghaq-anr bae ngar danqdzaq-ir ma laer, nuima nuitsaev-awr nae danqdzaq-ir-euq baqdanae arlawq. Shaq-eu jeq puqle ngae, dama-euq dawq-anr noeqmawr arlawq. Ngoer-eu jeq puqle ngae, dama aer mir narhaq paq lawr hawr-eu mir-a laer, zawqbaw darmaf maqtsaq gar maqtmr law-aer laer, aqdui ha noeqkhof lar nar mae bidov-a. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer shaqle dzeur-euq nar arlawq. Ngar nawq-anr bae nae ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Aqdui ha nae noeqtsaev-awr nae, yur-awr nae, danqdzaq le-euq nymrshawr jir pyeuf-euq mirnae arlawq. Dzeurlar ngae aqdui ha khawfni maqsar noeqkeuv haw-awr, maqnoeq keuv haw ngaq lawr. Dama kar ngae, nyiq ghaq nuimawf maqghawq laer, maqshir tsawrdaef duq-euq biduq ma laer, heu-a arlawq. Nyiq ghaq gaq ngae-aq, tiqgar-iq maqsar noeq nya nya arlawq. Gaq-eu jeq-aq myavnav myavbaef-anr dur la. De, aernar teumirnae, dama kar ngae-aq, nyiq ghaq-eu nyiq mawf-anr maqkar ghawq nya ya laer, ngaq nae noeqtmq taq-eu nuikhanr tser ma laer noeq-awr, nawr ghae tser-awr nae jawrle-awr, aqyawf naeq-aer par danqdzaq-ir jawr-eu gar zaq jawrle-euq baqdanae, garpaer tiqkhaeq-eu lof-aer shaqlar-euq mirnae arlawq. Aqma aqda-anr khawfni maqaer naeq peuq arlawq. Heulof-aer nawr taef-aer noeqnoeq-aer shaq-eu nga laq, ghawqshaq gaqmir-a de arlawq. Teugar nawq-euq khaqdzerzaq teughaq khawfni arlawq, ngar aqyawf-anr bae jir ni aernaeq mawfnya. Video heu-anr nawr, nawq-euq khaqdzerzaq-anr bae nae khawf bi narhaq. De, ngar nawq-euq khaqdzerzaq-anr bae nae aer ma. Dzeurlar ngae, nawq-anr maqmawf maqza-euq baqseu nuigaq-anr nawr zur-euq maqngeur gar nae-aq, nawr sheuq-eu maqngeur gar nae-aq, nawq-euq miqzaq-anr bae nae nuima lavnar-awr shaqzanq taqbi mr laer aernaeq mawfnya. Nawq-anr gaq-eu mirnae dama kar mir maqnarhaq-aer danqdzaq le nar, zaq jawrle dzeur-euq narhaq paw, nawq-euq zaqmiqzaq-anr bae nae nawr yaeq bawq-aer ghae ghae-aer nuima shaqzanq bimr le laer ngeur nar, nawq-euq miqzaq teu iqnan-aq, maqnoeq caev coer ngar nawq-anr byaer-eu gharduq zaq dzawr-eu mir-aer. Aerkhawf ni, nuior-aq, ngaeq-aer or, ngaeq-aer jir le-eu bawlaf. Nuior-aq, tiqnan maqor coer-eu pyeuflar. Teungae nan byaerdzae-aer nae canlar la. Teumirnae nawq-euq miqzaq nawq-anr maqbyaer peuq-a laer nawr nuima taqhuiq. De, nuima huiq-awr nae janr ghae janr ghae-aer taqcan. Nawq-euq miqzaq nae byaerdzae-aer nae bican-euq nar, yawqghaq yawq sheuqpar-euq khawfni-aq, nawq-euq miqzaq teughaq lof-aer muiq-eu, teughaq lof-aer dzawqghaer tsaq-eu, teughaq lof-aer maqpar puqle mae. Aqcawq aqbur nuidzoer arnavni muiq-awr arnavni jawr khawf, nawq-euq miqzaq teughaq-anr maqdur-a. Aernar teumirnae nawr yawmuir paq-aer noeqtaq. Nawq-euq miqzaq nawq-anr gaq-eu mirnae, dama daeq-eu khawf dama kar khawf maqnarhaq-aer danqdzaq le-euq gar nawr yawmuir paq-aer cu naeq. Teulof-aer taqdzanr. Nawq-euq miqzaq-anr baenae nawr aqgeu dzeq garkawv-awr nae bi shaq-eu-iq. Aqcawq aqbur tae-eu mirnae laf. Maqngeur nar aqgeu dzeq garkawv-awr nae bi shaqluf le. Noeqpar-awr nae lavsav. Aqjeq mirnae aernar nawq-anr maqgaq lawnmr nawq-euq miqzaq nawq nae maqdzawr le-a. Yaqsur ghaq oeq ghaq puq puq maqdzawr-a. Nawq-anr gaq-eu mirnae nawq-anr noeqtmq-awr, nawq naeq-aer loflof-aer dzawr-eu mirnae maqngeur nmr. Nawq-euq zaqmiqzaq nuima tsaqyanq teunav nar-aer bi naf paq-aer, ngar nawq-anr bae tiqdawq aernaeq ma. Ngaq-anr nuima mqpaer-awq ghaq. Aqbur deuq-aq, noeqtmq-eu jeq aqli-anr noeqtaq-awr, aqli-aq, tiqyur hanq-eu uqduq mirnae, yawqha miqzaq-anr tsu nya mae, zaq-anr tsu nya mae laer noeqtmq taq. Aernar teumirnae aqli deuq-or, nawr, nawq-euq miqzaq-anr yawmuir cu naeq, yawmuir haw naeq. Miqzaq deuq-or, nawq-euq haqdzerzaq-anr gheu gheu baw. Haqdzerzaq deuq-or, nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer nawq-euq miqzaq-anr gaq-awq. Nawr nawq-euq ghawrmawr gaq nar, nawq-euq miqzaq-anr gaq-awq. Nawq-euq miqzaq nawq-euq shiqshaq mae. Nawq-euq byaerdzae-anr nae dovle-euq mae. Nawq-euq byaerdzae-anr nae dovle-awr, mirtsaq khoertav tsawrmuiq tsawrdzaq aqbur arnavmuiq jawr khawf, nawq-anr tiq ghaq ngawr maqof-ir-a. De, nar teumirnae nawq-anr of ghaq nawq nae zur-awr tiqkawv lof-aer gaq ngae mawf ngae ghoer ngae-aq, dama daeq ngae maqnarhaq-aer par sheuq-awr nae par bijawr le nar, teulof-aer haeqkhaeq-aer bishaq-eu ngeur law nar. Aqlawq, aqsurghaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq tanqpuq le-aq ler ngaq haqdzerzaq heughaq heu laer nuima taqbi cawv. Noeqtmq-eu jeq taqbi jir law. Yawmuir paq-aer sharnoeq-awr lavsav dav. Ngar aqbur heughaq haqdzerzaq-anr baenae aerkheu ma. De, aernar teughaq-anr taef-aer maqngeur-eu yawqghaq navluf-awr ni aer ma. Aqli deuq-anr khawf, aqlawq, khoermirnae yaqmiqyaq-awq ni haqdzerzaq aerdawq narhaq paq-aer ghae gar narhaq-awr, haqdzerzaq deuq khawf yawqha ghawrmawr gaq-eu lof-aer yawqha miqzaq-anr gaq. Nyiq ghaq tiqsiq tiqsaq taef mae. Miqzaq maqdzawr nar-aq haqdzir taef-aer maqdaef nya-ir-a. Haqdzir maqdzawr nar miqzaq taef-aer maqdaef nya-ir-a. Nar teumirnae nyiq ghaq gur-awr lavtsaq-awr nae yawdaef daef aqlawq. Heugar nae nar noeqpov noeqpar-awr nae, khoernae aqbur-or aqlawq, ngar nawq-anr baenae ghaq bifnaeq ma. Nawr nawqma nawqda-anr baenae, nawqma nawqda kar ngae maqnarhaq-aer par danqdzaq le lo hawr khawf, shaq-eu zanq-eu myav bir dov-eu jeq puq le nar, aqcawq-anr baenae maqpuiq saf-ar nya, aqcawq-anr baenae maqdzaq dovnaeq nya-euq khawf, nawq-anr baw-euq aqma-aq nawq-anr gaq mae. Nawq-anr baw-euq aqma, nawq-euq garkawv narhaq-eu gharduq laeqhmq taq mae. Nar teumirnae aqyawf-anr ja sawr nae, aqyawf-anr aer maeqnaeq-awq. Nawq-anr ghaq bif-awr, nawq-anr aqjox-aer ghae paq nga laer garkawv toeqmaeq laf taef-a. Aqyawfmaf, aqlawq, aqyawfmaf toeqmaeq naeqlaf-awr, aqjox-aer dzanr paq nga laer nawq-anr siqnya lar taef-a. Nar teumirnae nawr ghaq maqbaq ni, aqda aqma-anr ja sawr-awq. Aqlawq, aqda aqma-anr ja sawr-awq. Nawq-euq khavbaev teu pyar lar taef-a. De, teumirnae nawq-euq daefzir lafkhoer heulof-aer ghae artiv-anr shaq-eu teu-aq, maqawq-ar. Aqsur ghaq-anr keuvle-euq khawf, nuima nyir-awr, ghaq baq-awr myav bir dov taef-a. Aerkhawf ni, dzeurlar ngae, ngar yawqbaw darmaf maeq mir maqnarhaq ni, heulof-aer mirnae shaqlar-euq nya laer taqnoeq. Puqle-eu shaqzanq mawrle-euq garma-anr aqdui ha maqtser nya-eu mirnae, pyeuflar dzeur-euq nar, kaerkaq-ir-eu garma tanq mae, lavshaw-eu garma tanq mae. Khoermirnae, paeqya mayaq bawqdzaq-awr, paeqyaq dawqtsaev dzoer-awr, nymrdanq lmr lof-aer yawdaef daef nar, yawmuiq ngar-a. De, laqkhaq caer caer daefdav-awq. Nawq-euq haqdzerzaq-anr khawf, aqlawq, nawq-euq aqma aqda-anr aernaeq-aer nae aqyawf yawlaeq ngeur law nar, nawq-euq aqma aqda nae bimaeq. Nawq-euq aqma aqda nae maeq-awr maqnarhaq nar, tsawrmawq baqdzan nae yabi maeq-a. Tsawrmawq baqdzan nae maeq-awr maqnarhaq nar, teungae-aq aqjox yadzanr nga nar, nawr ghaq tser lar-eu taef mae. Ngar daefnya ngar lor, maqdaefnya ngar lor laer, khoermirnae tsawrhaqzaq argmq nar, daefle ngae nae maqdzeur-euq nar, yawqha argmq maqngeur gar par dzawr law hawr khawf nuisar maqof-ir-a. Yawqha-euq baerjaev maqngeur gar par dzawr law hawr khawf maqdaef nya, maqtsaq ler-aq. Nar teumirnae tiqghaq tiqpaw tiqpyawr yacan taef nga lawr. Ngar ghawq laer maqaer, nymrshawr dzer-aq maqbi ghawq mawf nya. Tsaqler nar lavtsaq-awr nae bi dzawr mawf nya. De, nar teumirnae yaq jir jawr-eu mirnae, haqjir zaqghaq-awq yawmuir noeqpov-awr, zaqmiqzaq ghaq-awq yawmuir noeqpar-awr nae daefdav le-awq laer aernaeq mawf mir-a. Aqgeu jeq jav khawf aqma aqda-anr ja sawr, aqma aqda maeq dawqmaeq dawqtsov tsov-awr nae, nyiq paw aqma aqda dawqmaeq dawqtsov tsov-awr maqnarhaq nar, jaqmawr jeq tsawrmawq nae dawqmaeq dawqtsov bi tsov law tiqpov aqyuif nae. Teulof-aer ghae-awr nae maqnarhaq nar, nawr maeq-awr maqnarhaq, tsawrmawq jeq nae, jeq tsawrmawq nae maeq-awr maqnarhaq, aq nar-aq, maqpar ghae nya. De, maqdaef maqdzawr nya nar. Khoermirnae nawr khawf ghaq maqbaq ni, aqgeu jeq jav khawf, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr ja sawr nae daefdav le. De, ghaq bif ma.